Mari katong Maluku kalo mo maju, baik pemerintah maupun masyarakat harus rubah pola pikir supaya katong Maluku bisa kondusif. Nah, katong lihat, katong punya bapa-bapa pejabat pemerintah Provinsi Maluku maupun pemerintah kabupaten kota, itu tidak membuka lapangan pekerjaan buat katong punya masyarakat, ana-ana muda, generasi muda, usia kerja, usia produktif, sehingga seleksi P3K saja itu terjadi demo di berbagai daerah di Provinsi Maluku. Nah, harusnya kalau misalnya ada lapangan pekerja di perusahaan swasta maupun lapangan pekerja luas di Maluku, itu orang tidak berfokus ke P3K saja, namun dong ada punya alternatif lain. Hari ini kan kalo katong di Maluku, kalo tidak usaha untuk jadi PNS, jadi P3K, lalu katong mo karja apa? Pekerjaan sekarang sudah paling susah. Selain katong punya masyarakat yang pemikirannya masih primitif, karena proses penyelesaian masalah itu dilakukan dengan premanisme, main hakim sandiri, palang-palang jalan, pigi biking rusuh di orang punya kampung, jaga-jaga gang. Nah, itu yang sangat menyulitkan investor mo masuk di Maluku. Nah, katong lihat, orang investasi dalam jumlah yang besar itu banyak hal yang dong tinjau, dong survei dulu sebelum dong berinvestasi. Dari dia punya keamanan dan ketertiban. Nah, bagaimana orang mo investasi, orang mo tanam dong punya modal, ketika di situ sering terjadi konflik, sering terjadi kaco, orang tidak akan pernah mau. Nah, ini yang beta bingung juga sebagai orang awam e, sebagai orang awam bingung juga kenapa katong punya bapa-bapa pemerintah dong tidak mengambil langkah tegas untuk menyelesaikan konflik-konflik yang terjadi. Nah, kenapa beta selalu basuara seperti ini? Karena apa? Ketika penyelesaian masalah tidak diselesaikan dengan tuntas, orang tidak lagi percaya kepada penegakan hukum, sehingga langkah premanisme main hakim sendiri itulah yang ditempuh. Nah, coba kalau misalnya ada satu masalah diselesaikan secara jelas, secara transparan, korban dapat keadilan, orang tidak lagi main-main hakim sendiri, palang-palang jalan. Hari-hari ini katong lihat, orang kalau tidak demo untuk tuntut penyelesaian masalah hukum, orang demo untuk penyelesaian lahan-lahan ataupun masalah-masalah yang lain yang harusnya pemerintah Provinsi Maluku maupun aparat penegak hukum yang ada di Maluku itu selesaikan secara tuntas sehingga masyarakat yang menjadi korban itu dong puas. Orang demo, orang protes, orang melakukan aksi karena dong tidak puas dengan proses-proses penyelesaian masalah hukum yang terjadi. Sehingga hari ini, kalo katong bapa-bapa pejabat dong, pucuk pimpinan yang bisa mengambil kebijakan tidak melakukan upaya keras untuk penyelesaian masalah-masalah hukum yang terjadi, berarti yang ditinggalkan hanya dendam. Nah, hari ini katong lihat kasus Hunuth juga masih jalan di tempat, tidak ada kabar yang jelas. Nah, hanya, kalo tidak salah delapan orang ya, delapan orang yang ditetapkan sebagai tersangka, dan katong juga tidak lihat dong punya wajah sampai hari ini. Nah, makanya jangan kaget kalo misalnya, ya, sudah jadi kebiasaan, sudah menjadi budaya, cara penyelesaian di Maluku ya pigi biking kaco, pigi palang jalan, pigi biking orang punya kampung jadi rusak segala macam. Main hakim sendiri itu sudah jadi katong punya kebiasaan karna tidak ada pembelajaran hukum yang baik tentang proses penyelesaian satu masalah. Nah, mari katong Maluku kalo mo maju, baik pemerintah maupun masyarakat harus rubah pola pikir supaya katong Maluku bisa kondusif. Nah, suasana yang kondusif itu akan memberikan investasi bisa masuk ke katong punya daerah. Beta bicara bagini karna beta cinta Maluku, beta mau Maluku maju, sehingga katong punya anak-anak muda itu tidak lagi pergi mencari karja di tampa lain, tapi mau pulang karja di katong punya tanah sendiri. Oke, terima kasih.